I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor ha u new channel. Nei ka sngi, ki khubor man ki kamni, wa kwah o u pynsniaw cha phi, i pyrtuid, i snem, wa i chnong yong ki bru kiwa da khlad, neini na sla khyndaw pyrthai, nin ka sngi, 10 tarik u bnai wa ynñiaw 2021. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, 10 tarik u bnai wa ynñiaw 2021, ki bru kiwa da khlad neini na sla khyndaw pyrthai, neidaw wa yoh ki ya ka kjut Covid-19, da em ki hadooh ynñiaw ngut. Tæ u sdang i u khut pyrtuid ya ki uwi pa ka wi. Tæ wa nyngkong toh Doston Ropmai, wa 70 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongtrai Mawsynram. Wa ar wan toh Barnabas Tado, wa 85 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Umden. Wa le wan toh Phlas Khriam, wa 77 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Saitsohpen Sohra. Wa soo wan toh Bichitra Hajong, wa 50 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Bolsalgre. Wa san wan toh Banyewkor Khongsei, wa 18 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Laitryngew. Wa ynru wan toh Maya Mirza, wa 60 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Bishnupur. Wa khatduh wan toh Doris Lyngdoh, wa 78 snem yrta, wa sah wa chong ha ka chnong Umlyngkdait. Tæ kini toh ki ynñiaw ngut kiwa da khlad nin ka sngi, 10 tarik u bnai wa ynñiaw 2021. Tæ i wow lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai. Tæ ki khubor yong nei ka sngi da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor. Khublei chiboon.